گڈی تساں چیک کراؤ جی۔ تے بہت ہی پرانی گڈی، اج کل اے گڈیاں کون لبنیاں، نایاب ہوئی گئیاں۔ تے ظاہر ہے اتھے اساں آئے آں، پہاڑیاں علاقے چ اج کل اے گڈیاں چلنیاں تے انہاں بارے سر میں بانا کہ اے 85 ماڈل گڈی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اے لندن تو آئی ہے۔ لندن سوں آئی، برٹش گڈی ہے۔ برٹش گڈی ہے۔ بیک سائیڈ پر ایک ہور گڈی نظر اچھنی ہوسی ہے جی۔ اے فورڈ ہے، اگے ایک فورڈ چیک کرائی ہے چٹے کلر چ، ہن جیڑی تساں چیک کرائی ہے، او اورنج کلر چ ہے۔ تے اس نی حالت سوں پتہ لگنا، اس نی حالت بہت خراب ہے۔ جگہ جگہ اسی لگے ہوئے پینچر، تے پینچر جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، اسی لگے ہوئے، ویلڈنگ ہوئی ہوئی ہے جی، اپر لوہے نے پیس ٹی ہوئے تے اپر انہاں ویلڈ کیتا گیا۔ جیسا کہ اساں جیڑا موٹر سائیکلاں نی، گڈیاں نی ٹیوباں کی پینچر لوانے، جتیاں اگر پھٹی جان، انہاں کی سلائی کرانے آں، اس طرح اے گڈی بھی سمجھو ہے، انیس ہی پینچر لگے، سلائی ہوئی ہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ حفظ و ایمان چ سو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں جی ضلع کوٹلی نا علاقہ جی چھوچ۔ چھوچ نے علاقے وچ موجود ہاں، اساں چھوچ سوں اگے آئے ہاں۔ نظر اچھنی ہوسی ہے جی پچھے چیک پوسٹ پولیس آلے۔ اتھوں اساں نیچے ٹلے ہاں تے علاقے نا کوئی پتہ نہیں، کیاں کہ جیڑے ساڑے نال آئے نا، انہاں کی اس علاقے نا کوئی پتہ جی۔ باقی اج تساں کی علاقہ چیک کراساں جی چھوچ نا، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے، قدرتی حسن نال مالا مال ہے، جدھر تساں تکسو، تساں کی چیڑاں اور پہاڑ نظر ایسن جی۔ اج اساں اپنی گڈی گھنی تے آئی گئے ہاں جی پہاڑاں نی شہزادی، جنہاں نی گڈی ہے انہاں نا ناں ہے جی نواب صاحب۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ٹھاک۔ اج اساں کدھر جائی رہے ہاں؟ تکی کنو۔ کون نہیں پتہ تساں کی؟ اج سو آندا جی، تساں اپنے علاقے نا پتہ ہوسی، کتھے جلے آں؟ نہیں پتہ۔ واہ جی واہ، انہاں کی بھی کون پتہ۔ تو ساڑے نال ہور بھی پاپے موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر بھائی۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ مہاڑا ناں بلال ہے جی۔ بلال، کہڑی جا سوں؟ رٹے سوں جناب۔ رٹے سوں۔ تے رٹا شریف۔ رٹا شریف۔ تے اج کدھر جولیا نے اساں کی؟ اج جناب تساں کی بڑی نے گوڑا جلے ہاں، اس نے نال متوالی جگہ نا ناں آ۔ ٹھیک ہے۔ تے چوہدری نواب نے سسرال ہے۔ صحیح۔ لہذا اتھے اساں ذرا ایک بڑی پیاری پیاری جگہ ہی ہے۔ اے اساں نواب ہوراں نے سسرال جلنے آں، تے انہاں پتہ ہی کوئی نہیں کہ علاقے نا ناں کیا ہے۔ او بس تھوڑا جہا اصل وچ گھٹ اچھنے نا، اس وجہ سے۔ اج پتہ لئی جاسی۔ اج انشاءاللہ پتہ لگی جاسی۔ تے اج کیا راستے کھلے کھلے کیاں آئے ہو کہ زیادہ گڈی گرم ہوئی جانی سی کیا؟ او نہیں، اصل تھوڑے تھوڑے علاقے تساں کی دسنے دسنے جلے آنے پئے۔ اے دا ہے جی پہاڑاں نی شہزادی جس نی گل کری رہے ساں کہ اج اساں کی کھڑسی ہے پہاڑاں وچ، تے اور اے ساڑے پاپا ہے چندو ہور۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ سو ناں کیا ہے؟ فیصل ناں ہے، آخنے چاندو چاندو۔ چاندو یا چندو چندو؟ چندو آخو، چاندو آخو۔ ہاں، چاند سوں چندو، چاندو نکلتا کیا ہے؟ کیا پتہ جی۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر، تساں کہڑی جا سوں ہو؟ اساں وی رٹے تو۔ رٹے سوں۔ تے اج اساں جولیا نے پہاڑاں وچ۔ پہاڑاں وچ پھرنے ٹرنے آئے جی۔ پہاڑاں وچ آنے، ادھر پرانیاں یاداں بڑیاں ہیاں۔ بہت ہن جی۔ تے کیہہ جئے مکان ادھر پائے جانے؟ بٹیاں آلے جی۔ بٹیاں آلے؟ ہاں ہاں۔ خسرے بٹے؟ خسرے بٹے۔ کوئی انہاں کی ہے، کوئی گارا شارا بھی لگا ہوسی ہے؟ گارے لے چنائی، دیسی دیسی ماحول ہوسی پورا؟ دیسی ماحول۔ ہاں، جدے جولیا کی دیسی ککڑ بھی لبسی، نہیں لبنا؟ دیسی ککڑ، دیسی بکرے۔ ہاں ہاں۔ ہر چیز لبسی۔ کوئی کھانے سا لبسی یا خالی تکنے سا لبسی ہے؟ نہ نہ، کھانے سا انتظام کیتا ہویا۔ ہاں، تو بیاں پھر گڈی وچ؟ بہت اچھا جی۔ چلو جی، بیو۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے حافظ جی، ٹھیک ہو؟ شکر الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھاک، اپنی سناؤ، خیر ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ذوالفقار علی۔ ذوالفقار علی، کدھر گئے سو؟ جی چھوچ۔ چھوچ گئے سو ہے؟ جمعہ پڑھانے سے یا پڑھنے سے؟ جی ویسے گیا سی۔ اساں اس ویلے کہڑی جگہ موجود ہاں؟ اے ڈونگی۔ ڈونگی۔ جی۔ تو باقی اے راستہ کتھا جیت لگنا ہے؟ اے ڈونگی تو اگے بڑی گوڑا ہے۔ ٹھیک ہے۔ بڑی گوڑے تو اگے ٹھیڑا۔ صحیح۔ دریا پر روڈ جانی جیوڑا۔ باقی اے علاقہ کیسا ہے؟ شکر الحمدللہ جی، بڑا زبردست علاقہ ہے۔ باقی تکیا جی اتھا، ٹھیک ہے، قدرتی حسن اور چیڑاں شیڑاں وی۔ جی الحمدللہ۔ تے اتھا کوئی گرمی شرمی کی کیا صورت حال ہے؟ گرمی اتنی زیادہ کوئی نہیں، موسم ٹھیک ہے، بارشاں ہونی ہے۔ اے تساں علاقہ تکو جی، قدرتی حسن نال مالا مال علاقہ ہے ساڑا۔ تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن چیڑاں وی، اور تساں کی پہاڑ وی نظر اچھنے ہوسن۔ اس ویلے اساں جیڑے موجود ہاں، او اونچائی پر موجود ہاں، تے باقی تساں تکو نیچے بہت گہرائی وچ او زمین تساں کی نظر آئی رہی ہوسی اے۔ جی ماڑے دوستو، سفر ساڑا جاری ہے، اس ویلے اساں راستے چ موجود ہاں جی۔ بیک سائیڈ تساں تکو، تے تساں کی کیلیاں نے بوٹے، مالٹیاں نے بوٹے اور امباں نے بوٹے نظر آئی رہے ہوسن۔ اے اتھا راستے چ لائے گئے، جیڑے اتھوں مسافر گزرن، او اگر انہاں کی کوئی بھکھ شکھ لگا تے او اتھوں کوئی تک کھائی کنن۔ تے باقی اے ساڑے نال چاچا وی موجود سن جی، اے اتھاں نے مقامی ہے۔ تے اے ظاہر ہے پھر باسن اساں کی اس علاقے نے بارے وچ۔ چاچا، اس علاقے نے بارے باؤ، کہڑا گراں ہے اے؟ ڈونگی نا۔ ڈونگی نا گراں، تے ڈھوک کہڑی ہے اے؟ پورا گراں ڈونگی ہے گیا۔ پورا گراں ہی ڈونگی ہے جی، کہ ظاہر ہے باقی جگہ جیڑی ہے اچی ہے، تے اے جگہ مندری ہے، اس وجہ سے اسی ڈونگی جگہ ہوئی گئی ہے۔ ہاں۔ باقی ماڑے چاچے نا ناں کیا ہے؟ منشی ناں۔ منشی ناں ہے جی۔ باقی اے باغ نے بارے جیاں میں بایا کہ امب تے مالٹیاں نے بوٹے تے کیلیاں نے بوٹے جیڑے لائے گئے، اے ساڑے واسطے ہی لائے گئے نا؟ ہاں۔ اتھوں گزرن تک کھانا ہے او۔ پر اتھا ہن چاچا کوئی کیلے تے مالٹے نظر کونی آئے، تساں کلیاں ہی کھائی شوڑے اساں نے اچھنے سوں پہلے ہی؟ ڈنگراں کھائی شوڑے۔ ڈنگر چاچا اتھا اپر تک کونی گئے ہونا۔ ڈنگر تو بنوں کھاسا۔ بنوں پڑنے نا۔ چاچا، ہن اساں جائی رہے ہاں، اس روڈا پر اگے جائی رہے ہاں۔ اے تو ڈونگی نا علاقہ ہوئی گیا، تے اس تو اگلا علاقہ کہڑا ہے؟ نڑچھی۔ کہڑا؟ نڑچھی تے اگے بڑی گوڑا۔ نڑچھی تے بڑی گوڑا ہے۔ نڑچھی ہے جا ایسی اے، پھر بڑی گوڑا ایسی اے۔ تے ذرا نڑچھی ادھر تے بڑی گوڑا ادھر۔ نڑچھی ہے کھبے ہتھا اور تے بڑی گوڑا ہے سجے ہتھا پر۔ ہاں۔ تے باقی اساں اپنا سفر شروع کرنے ہاں، ہن تکو کیڑی روڈا پر اساں جانے ہاں۔ جی ماڑے دوستو، اساں راستے چ اس ویلے موجود ہاں جی، اساں کی اتھے ہی چاچا لبھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ ماڑے چاچے نا ناں؟ رفیق۔ ماڑے چاچے نا ناں ہے جی رفیق۔ تو چاچا اتھا انہاں کوئی اے چیز چائی سی آ۔ تے چاچا کیا ہے؟ یہ تو سنی ہے۔ اس کا کیا کم ہے؟ پلیار شلیار دینا۔ پلیار شلیار دینا۔ پلیار دئی آئے ہو یا دینے سے جلے ہو جائے؟ جاساں۔ آنساں۔ آنسو ہے۔ تے کیڑی جگہ اس ویلے اساں موجود ہاں؟ تساں ڈونگی تو نکلی ہو تھوڑے۔ ڈونگی سوں ہن اگے نکلی آئے ہاں۔ تے کیڑی جگہ ہن اگے علاقہ شروع ہوسی اے؟ بچھر۔ بچھر۔ چاچا، اے کوئی اساں چیڑاں تکنے پئے، کوئی نہ رنگ پھکا پیا ہویا، کیا وجہ؟ سارا تو لگی سی۔ اگ لگی سی؟ آپو لگی گئی سی؟ جی، اس سائیڈ تو لگی ہے، پرانے۔ اچھا، کیا کوئی سمانی بجلی ڈھٹھی سی کیا؟ خدا خبر۔ راتاں واقعہ۔ راتاں واقعہ۔ جی۔ باقی چاچا، تساں کیڑے محلے رہنے ہو؟ ڈونگی۔ ڈونگی؟ جی۔ ڈھوکاں شوکاں کونی ڈونگی نیاں؟ جی۔ کتنے گھر ہے ڈونگی وچ؟ ڈونگی 80، 90 گھر ہے۔ 80، 90 گھر ہے، تے جی۔ باقی تساں ہن کم کری آئے ہو، تے ہن ریسٹ کری رہے ہو؟ جی، کم تے سوہنی کرنے سے سڑکاں پر۔ ذرا پتہ لگنا بھئی چاچے نا پسینہ تک کے پتہ لگنا پیا۔ سوہنی کیتی ہے۔ ظاہر ہے پھر اس نی وجہ سے پسینہ بھی آیا۔ تو باقی ہن جلنے آں جی، اپنا اساں سفر شروع کرنے۔ جی ماڑے دوستو، ساڑا سفر جاری ہے بڑی گوڑے آلی سائیڈ۔ تے باقی اساں راستے چ ہی موجود ہاں، تساں کی پچھے نظر اچھنی ہوسی اے جی گڈی، بہت ہی پرانی گڈی، اسی آخنے ویگن۔ اساں جس جگہ اس ویلے موجود ہاں، او بڑی گوڑے نا بازار ہے جی۔ باقی کول آئی جاسو جی ساڑے نال، تے گڈی تساں چیک کرو جی۔ تے بہت ہی پرانی گڈی ہے۔ اج کل اے گڈیاں کونی لبھنیاں، نایاب ہوئی گئیاں۔ تے ظاہر ہے اتھے اساں آئے ہاں، پہاڑیاں علاقے چ اج کل اے گڈیاں چلنیاں۔ تے اتھے اگر اندر تساں کی دساں جی، اے سیٹاں تساں تکو جی، سٹیئرنگ تکو، تے باقی اس طرح اے اگلی حصہ تکو، بہت ہی پرانا ہے، اے ختم ہونے نے قریب ہی آیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے جناب۔ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ اے ماڑا ناں ہے شیخ شفیع جی۔ شیخ شفیع۔ ٹھیکیدار۔ تے اس ویلے اساں کہڑی جا موجود ہاں؟ بڑی گوڑا ہے۔ بڑی گوڑا ہے۔ تے بڑی گوڑے نا بازار ہے؟ اے بڑی گوڑے نا بازار ہے جی۔ اے حوالدار غلام حسین جیڑے نے مرحوم، اے انہاں نی مارکیٹ ہی ہے۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ کتنیاں دکاناں ہیاں اے اتھے؟ انہاں نیاں جناب تقریباً پنج دکاناں ہیاں۔ تے اتھوں کیا کیا لبھی جانا؟ اتھوں ہر شے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ جو وی تساں ڈیمانڈ کرسو، انشاءاللہ تساں کی لبھسی۔ تے نہ لبھے تے پھر؟ نہ لبھے تے اساں کوئی جوڑا جاڑا تساں جرم آکھسو نے، اساں اس نی سزا بھگتساں۔ ٹھیک، تے باقی گڈی نے بارے کیا بانا چاہسو؟ گڈی نے بارے سر میں بانا کہ اے 85 ماڈل گڈی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اے لندن تو آئی ہے۔ لندن سوں آئی، برٹش گڈی ہے۔ برٹش گڈی ہے۔ اے اسی کم تو کم میرے کولوں 15 سال ہوئی گئے۔ صحیح۔ ٹھیک ہے۔ تے اے جیڑی ہے، تساں ماڑا سوال کیتا سا، اے جیڑی ہے، اے ساڑے کول جیڑی شوٹ ہے نا، جیڑی اوپر ڈانے والی۔ آہو، جکاں نال جیڑی اوپر جانی ہے۔ جکاں نال جیڑی مال ہے، پینا ہے۔ مال پینا۔ اے جناب، اے او شے ہے۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے مشیناں جیڑیاں ہیاں ساڑیاں، او پچھے کم پر کھڑیاں ہیاں۔ صحیح۔ اگے ڈونگی تساں تکیا ہوسی، ایک روڈ پئی ہوئی تکی نے نویں تازی، او اساں ہن بائی تا آئے۔ صحیح۔ ٹھیک ہے، اور کوئی سوال ہے تہاڈا؟ نہ، نہ۔ اور کوئی باقی اس علاقے نے کوئی بارے بائی رہو، ڈونگی بازار نے یا ڈونگی نے بارے وچ؟ میں او بارے وچ اساں اے عرض کرنے ہاں کہ جیڑے ساڑے لیڈر ہے، جیڑے ساڑے کول ووٹاں کننے والے لوک ہے یا اساں ووٹاں دینے والے لوک آں، ساڑی روڈ نی حالت تساں تکو کہ اتنی خطرناک ہے کہ راتی اگر اساں کوئی مریض کوئی سیریس ہوئی جائے تو ساڑا سہنسے پہنچنا بہت بڑا مشکل ہے۔ تے چاچا چنگا نا ایکسیڈنٹ نہیں ہونے، ویسے تیز روڈاں ہوئی جانے، ایکسیڈنٹ ہوئی جانے اگوں۔ چنگا بندہ آرام آرام نال جانا، اس طرح نا خطرہ تے کوئی نہیں۔ ویری گڈ۔ جی، بہت اچھا سوال تساں جواب نال مکی دتا، میں تساں پر بڑا خوش ہاں۔ باقی چاچا اس علاقے نے بارے باؤ کہ اتھا کہڑیاں کہڑیاں سہولتاں ہیاں؟ سہولتاں جناب، اس ساڑے علاقے وچ اللہ نا شکر ہے کہ اے جیڑیاں اساں کول سہولتاں اپنیاں زمیناں تھیاں، ٹھیک۔ تے جیڑے رہنے آں اساں تے کرایہ شرایہ نہیں دینا پینا، اور سب تو بڑا مسئلہ ساڑا روڈ نا ہے۔ ٹھیک، بجلی ہے آ؟ بجلی ہے جی، پر نہ ہونے نے برابر۔ باقی اتھا موسم تکیا، بڑا سوہنا موسم ہے۔ موسم انشاءاللہ جی، اساں کئی دفعہ بجلی نی ضرورت ہی نہیں۔ ہاں، ٹھڈی ٹھڈی ہوا ہے۔ ہاں، ٹھڈی ہوا چلنی تے اور جھکڑ جھلنا نا جس طرح۔ مزہ آ جانا۔ مزہ آئی جانا، بسترے شسترے پرتی کھڑنا تے کھٹاں نال۔ آپوں بندہ تے نہیں جانا۔ آپوں نہیں جانا۔ اتھے ہی رہنا، برف تے نہیں پینی اتھا؟ برف نہیں پینی۔ تے باقی اتھاں نے لوکاں کی کیا مشکلات نا سامنا کرنا پینا؟ مشکلات نا اتھا سامنا جے تے میں پوری داستان تے رات دیہاڑ تساں کی دساں تے نہیں ہونی۔ نہیں ختم ہونی؟ نہیں ختم۔ اس واسطے الگ ٹائم کڈنا پیسی۔ اے وہ بہت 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 لمبا ٹائم کرنا ہے۔ جی ماڑے دوستو، اساں اس جگہ پہنچی ہاں جتھا اساں اچھنا سی، تے باقی اساں کی بیک سائیڈ پر اک ہور گڈی نظر اچھنی سی ہے جی۔ اے فورڈ ہے، اساں اگے ایک فورڈ چیک کرائی ہے، چٹے کلر چ، ہن جیڑی اساں چیک کرائی ہے، او اورنج کلر چ ہے۔ تے اس نی حالت سوں پتہ لگنا، اس نی حالت بہت خراب ہے۔ جگہ جگہ اسی لگے ہوئے پینچر، تے پینچر جیسا کہ اساں تکی سکنے ہاں، اسی لگے ہوئے ویلڈنگ ہوئی ہوئی ہے جی، اوپر لوہے نے پیس ٹی ہوئے تے اوپر انہاں ویلڈ کیتا گیا۔ جیسا کہ اساں جیڑا موٹر سائیکلاں نی، گڈیاں نے ٹیوباں کی پینچر لوانے، جتیاں اگر پھٹی جان، انہاں کی سلائی کرانے، اس طرح اے گڈی وی سمجھو ہے، اسی پینچر لگے، سلائی ہوئی ہے۔ تے باقی اساں اتھا مقامی سطح تکنے ہاں کہ اساں کی پاپا چاچا تایا لبھی جانا، تے اس کول اس نے بارے چ معلومات کرنا کہ گڈی واقعی چلنی ہے یا خالی شو پیس ماری انہاں اتھا رکھی ہوئی ہے۔ جی ماڑے دوستو، جیسا کہ باہیا سی کہ اساں اتھا اساں کی پاپا چاچا تایا لبھی گیا، تے اساں اس کول اس گڈی نے بارے معلومات کرساں۔ اساں کی اتھا لبھے جی پاپا ہور۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ سبھاں سوں پہلو اپنا ناں دسی رہو، کیا ناں ہے ساں؟ اورنگزیب۔ اورنگزیب؟ جی۔ تے کوئی سکول پڑھنے ہو؟ نہیں۔ کیا وجہ؟ کیا عمر ہے؟ 12، 21 سال۔ عمر 21 سال ہے، کیا داڑھی کدھر گئی سونی؟ اڈری گئی، کیا وجہ؟ آئی نہیں ہے؟ اڈری گئی۔ اڈری گئی؟ کسا اڈری؟ اساں کی کوئی طریقہ دسو اڈارنے۔ پتہ کو پتہ ہے جی۔ کیاں؟ اچھا، بچے ہو؟ ہاں۔ واہ جی واہ۔ تو باقی اے گڈی نے بارے کی جاننا کچھ نہیں ہے؟ گڈی اپنی ہی ہے۔ اپنی ہے؟ ہاں۔ تے کھلتی بھی ہے، کوئی چلنی بھی ہے؟ چلنی ہے جی۔ ہاں، کوئی سواریاں شواریاں لائی آئی ہے کونی؟ کیاں نہیں جی، لانی روز سے بھی۔ روز لانی، اج گئی سی کونی؟ اج کونی گئی۔ اج ریسٹ کری رہی؟ ہاں۔ اج چھٹی نا دیہاڑا اے۔ نہ۔ تے کوئی کدھر جانی ہے، کہڑے علاقے جانی ہے گڈی؟ سہنسہ۔ سہنسہ جانی؟ ہاں۔ لوگ اسی بہنا پسند بھی کرنے یا خالی دوروں ہی تکی تے نسی جانے؟ کیاں نہیں، بہنا پسند کرنے ہیں جی۔ ہاں ہاں۔ خوش ہوئی۔ واہ جی واہ، میں نا پاپے ہوراں نی سماج بڑی بس ہوئی گئی ہے گڈی نا، کیا ہن پوچھاں میں۔ باقی اساں جو کلر اساں تکیا کہ پتہ نہ پینٹ اپنے ہتھاں لانے رہے، تساں تکو اتنا اتنا موٹا اس نے اپر لگایا پینٹ۔ تے باقی اس نا رنگ شنگ بھی اٹھ رہیا، تے باقی اسی مارو تے پتہ لگنا ہے پورا لوہا ہے۔ تے تساں نال آئی جاؤ نا، کہ کیاں نسے ہو، گھبرانے ہو کیا؟ اے گل جی۔ کیمرے سامنے کوئی پہلی واری تو نہ آئے؟ نہیں۔ کیا وجہ؟ اگے سا میں تکیا سا، اتھا چلانے پئے سو فون وی۔ ذرا سو کیمرے سامنے اچھنے نہیں رہے سو۔ باقی سو باہیا کونی، لوگ اس گڈی بہنا پسند کرنے کون کرنے؟ کیاں نہیں جی، خوش طریقے نال بہنا گڈی، سواریاں کرنی۔ کتنے بندے بہی جانے اسی چ؟ ادھر بہن بہی جانے سارے۔ ویسے 16 بہنے تے اسی آنے 18 بہالی کنے اس۔ اساں جھولی چ بہالی کنے۔ واہ جی واہ، ذرا نکے بچے جیڑے او پھر جھولیاں چ ہی بہالنے پینے ہیں نا۔ تے باقی آنے گڈی جیڑی ہے انگلینڈ سوں آئی ہے، برٹش گڈی ہے، ایہہ گل ہے؟ نہیں، اتنا نہیں پتا انگلینڈ سے آئی ہے، کتھوں آئی۔ بچپن سے تکن لگے پئے، چل رہی سی۔ میں تو آنا جے بچپن سے ختم نہیں کونی ہویا، جے تساں بچپن سے تکنے پئے۔ واہ جی واہ، بہت ہی پیارے ساڑے بھرا سن۔ کیا ناں دسیا سو؟ گلزیب۔ گلزیب۔ اساں ہن نیچا ڈھلی آئے ہاں جی، ساڑا سفر جاری ہے جدھر اساں جانا سی، تے باقی ہے اساں تکو، اے بچھری کھائی رہی ہے گتاوا، تے کچھ ڈنگر ادھر گئے بھی ہے، فل دیسی ماحول ہے، تے کچھ گائیاں ادھر بھی ہے ہیاں۔ تے آرام کری رہیاں، نیچے راہ شاہ بہہ جانے۔ تے باقی ہے نیچے اساں تکو ہے، تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن جی منجھاں۔ پہاڑی علاقیاں وچ لوگ صرف گائیاں نہیں رکھنے، منجھاں وی رکھنے۔ او چوچے وی جانے۔ واہ جی واہ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ سے ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے سونا؟ زابیر۔ زابیر۔ اے گائیاں سونیاں نیاں؟ ساری۔ ساریاں سونیاں نیاں؟ سارا۔ می ایک دئی روڑو نا۔ اج میں ایک کھڑساں، او چٹی کھڑساں آلی۔ ہاں۔ اے چٹی آلی میں کنی جاں؟ اے گاں مار گئی۔ نہیں مارنی۔ نہیں مارنی۔ او گاں دیسو مکی آلی؟ اے مچھی مارے، دودھ پیسا۔ تے میں پھر کیا دودھ پیساں؟ گندی ہے۔ نہ، نہ، می او پسند آئی گئی، میں کھڑساں اج۔ ہاں۔ میں کھولن گیا۔ رسی کھولی گیا، رسی کھولی گیا۔ اے پھنس گئی جی۔ کیا؟ پھنس گئی۔ او ہو ہو، کونی خیر، اساں میلی گھنساں آ۔ گاؤں والا۔ اے کیاں مارنی ہے؟ او بیری سنی ہے۔ گائے مارنی۔ اے تساں پچھا چھوڑیا، تائیں کہ مارا میں گاں نہ کھڑاں ہونا۔ چلو، چھوڑا، ساں نے گھر جلیاں نا۔ ساں نے گھر جلیاں، گھر کتھے سونا؟ اساں تکی سکنے ہاں جی، کس، کس وچوں اے پل ہے، پلے پر اے بچہ آیا جی راڑ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ کیا ناں ہے سونا؟ واصف۔ واصف۔ کتنی پڑھنے ہو سکول؟ پنج۔ پنجویں پڑھنے ہو؟ عمر کیا سونی؟ 18 سال۔ 18 سال؟ ادھر تکو نا۔ واقعی سونی عمر 18 سال ہے؟ اے قد کوئی نکا رہی گیا کیا؟ اے پل سی ہے، پلا پر ادھر آیو۔ واہ جی واہ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں موجود ہاں جی کسے وچ، تے ساڑے نال نکا بھی موجود ہے اتھے نا مقامی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچا بولسو، اے کھادا کونی اے اج کچھ؟ ہاں، کیا کھادا سنے اج؟ ثابت مونگاں دال۔ ہاں جی، اج نا کھادی ہے دال۔ دال ہی نا اصل سو اپنا دسنا ہے، ناں پہلو سب دسو اپنا۔ ندیم۔ ندیم۔ کیا عمر ہے سونی؟ 15 سال۔ 15 سال۔ تے سکول پڑھنے ہو؟ کتنی؟ اٹھویں۔ اٹھویں، ماشاءاللہ۔ اے پیپر دیسو ہے ہن یا ہن نویں سٹارٹ ہوئی ہے اٹھویں؟ نویں سٹارٹ۔ نویں سٹارٹ ہوئی ہے۔ تے باقی کدھر گئے سو ہے؟ ہاں، کدھر گئے سو؟ مال ڈنگر موڑنے سے؟ واہ جی واہ۔ تے باقی اس ویلے اساں کسے چ موجود ہاں، کسے نا کوئی ناں پتہ ہویا ساں کی؟ متوالی۔ متوالی نے کسے چ اس ویلے اساں موجود ہاں جی اساں۔ تے باقی جیڑی بارش ہوئی ہے، اس وجہ سے اتھوں پانی آئی رہیا یا ویسے ہی اتھوں پانی گزرنا رہنا ہر ویلے؟ گزرنا۔ گزرنا رہنا۔ تے لوگ اس کسے چ اچھنے کہ کپڑے شپڑے دھونے سے یا پانی؟ باقی گھر شار کوئی پانی کونی جانا؟ ادھروں آنے تھوڑا جی۔ کوئی اتھا بور شور کونی؟ باقی اے جیڑا تساں علاقہ چیک کیتا جی، ڈونگی سوں پچھا کوئی کیڑا علاقہ سی، اتھوں شروع کیتا سی، اس ویلے اساں کہڑی جا موجود ہاں؟ متوالی۔ متوالی نے علاقے ہی موجود ہاں۔ اتھاں متوالی نے علاقے تک ساڑا سفر سی، تے یقیناً اج نی ویڈیو ساں کی پسند آئی ہوسی۔ اج جیڑا اساں اس نے چیک کرایا جی، او نیچرل بیوٹی سی یا قدرتی حسن سی۔ اس طرح دوبارہ اساں کی اجازت دو کہ تساں نی خدمت اچ ساتھ نئی نئی ویڈیو کے نال حاضر ہونے اساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔